Avanti, abbola! Sè, sè, ti scassai! Vinciu iddu, sè! U scassai! Sè, bravo! O ccà sutta, cu è ca vinciu? Vincii iu, pugnu ri bastardi! Allora, ascoltatemi bene, ora ci sarà un incontro di spaccamento di culi per un totale di 3000 euro che verranno aggiudicati a sto cristiano, ripeto, 3000 euro a sto cristiano che si batterà con, come ti chiami, 'mbare? Gian Filiberto Ugonotti. Gian Filiberto Ugonotti, ma chi spacchiu di nomu è? Che stupido nome! Allora, cristiani belli, brutti, rogni, cutti, tutti pari, siti pronti pi stu incontru? Adesso u cristianu ci ha rilevato il suo nome, ed è u bestia! Avanti, trasi! No, il mio nome è Gian Filiberto Ugonotti. Non mi futti un cazzo! No, mi sbagghiau u nomu, ma va a diri... Oh, ma che minchia. Sugnu futtutu. Ehi, tesoro, che ci fai qua con questa tuta rossa? Perché non te ne vai a piangere dalla mamma? Fai cagare, che ci fai qua? Vatinni, si 'n cessu, non servi a nenti. Pigghiati sti popcorn, bastardo, e non t'arrisicari a turnari viva a casa, perché annunca ti muzzicu tuttu paru, non ti fazzu campari cchiù, pezzu di cessu. Minchia, 'mbare. Mi scippau tutti i jammi, mi scippau. Non ce la fazzu cchiù, vatinni a casa. Veni, veni, beddu, veni ccà, veni, veni. Oh, cazzo. Minchia, a gabbia c'è? Sì, a gabbia! Scusate, penso ci sia stato un equivoco. Qui il nostro sfidante bestia non può scappare perché è chiuso in gabbia, chî catini come i liuni. Ehi, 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 scusate, per favore, io non voglio questo. Cioè, io non mi sono iscritto per questo incontro in gabbia, io non capii un cazzo, liberate. Ehi, sfidante bestia, tu sei rinchiuso qui con me e ti spaccherò il culo per 3 minuti. 3 minuti di giochini. Veni ccà, ca ti pigghiu! Ah! Ai, ai, inghiconna! Ah! Chi spacchiu ci fai ddocu a supra? Che adesso non ce la fai più a picchiammi per 3 minuti? Barbuto deficiente? Lassa ca ti pigghiu! Ah! Prendi questo! Ah! Te, spacchiccilla nta gonna! Prendi questo, bestia! Te! E chistu picchì salutasti! E chistu picchì si bestia! E chistu picchì si scemu! Ah! E ora che mi fai? Abbola, bastardo! Ti piace il dolorino? Teni chistu, azziccacillu ntô culu! Ottima idea, ora muori! Tu! Te, pigghia chistu, pezzi di cessu, bastardu! Mori! Curnutu! Bestia! E barbutu pezzi di merda! Minchia, chi spacchiu è, vincii! Mortu, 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 iè! Vincii iu! Signore e signori, abbiamo un nuovo vincitore! Ed è Gian Filiberto Ugonotti! Iè, s'azzampau questi bei 3000 euro, accussì può spendere tutto chiddu ca vuole! Bravo, curnutu!